Ramkalawan in dir tourism pe marse, it's at a standstill ozordi tourism. Standstill, e wi, i bon ki nou fer en lodit ladan pour nou konpran kot nou ete. Akoz nou pou war ki sa ki Msye Faure in anmennen, dan anploy tou sa dimoun anba sa organizm, ki sakenn i ganny en lapey, i sanble byen. Me alafen, akoz nou pa ti kit li kot sa lotel kot i ti pe travay, e donn li sa ki ou pe donn li ozordi? Sa lotel ti pou kontinyen annan son staff, sa lot biznes ti pou kontinyen annan son staff, e sa dimoun demen, ler COVID, alafen ki nou pe konmans rebouze, ou sa dimoun ki pou reantre, pou war bann zenn in antre, e bann zenn pe pas par anler li. E sa pou en defi pour tou Seselwa. Me zisteman, sa ki enportan pour nou kapab konnen, se ki nou'n kree SETS. Me nou'n kree SETS avek tou bann operater ekonomik. Mon pa'n enpoz SETS lo personn. Nou'n travay ansanm ek tou bann akter. E ozordi, SETS pe fer en travay fantastik. Bann operater ti annan en swa, swa zot gard sa travayer kot zot, swa zot fer sa travayer redundant, e ler sa travayer i ganny redundant, i al kot SETS. Me selman SETS i la pour kapab fer training, pour kapab fer... Non, be pa nou ki deside. Non, si i ti pou reste laba, ou ti pou peye? Non, non, se sa operater, be wi. Non, be si ou pa ti pou peye? Non, egzakteman. Be akoz nou ki pe peye. Wi, be alor, les li dan sa travay. Non, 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 se swa, nou pe viv dan en pei demokratik. Se bann travayer, zot bezwen pe fer li koumsa. Non, non, mon pe ekoute, parski i annan en kantite keksoz la ki mon sir bann dimoun ki pe ekoute, espesyalman bann zenn ki'n al antre dan bann diferan lorganizasyon, zot konnen ki poudir sa ki Msye Faure pe dir, i mank lafors. E ki bann dimoun ki anploy Seselwa, zot konnen ki poudir ti kapab fer keksoz diferaman pour ki ou annan ou, konman ou larme ki lo standby. E zisteman dan sa konteks, mwan mon pa pe war gran keksoz pour relans sa lekonomi, sa lendistri touris. Nou dan LDS nou dir, annou teste pour nou konnen egzakteman ki nou status i ete. E once ki nou'n konn nou status, Sesel i COVID free, nou ava kapab, olye al ek bann slogan "Dream today, come tomorrow", nou ava fer en piblisite ki dir "Seychelles is COVID free". Pa pou kapab zanmen dir sa. Si ou dir sa, ou pou ganny pourswiv konman en pei. E sa i ava fer ki nou ava met plis kontrol lo lafason ki nou dir bann touris i retournen. Onorab Ramkalawan i dir koumsa fodre teste. Be nou'n ganny 18 Seselwa ki'n teste pozitiv. 18. Pa sa teste ki i pe dir. Non, non, pe dir ou teste. Non, non, pe dir ou teste. Savedir COVID i bann enporte. Be zisteman, Msye Faure, si lo erport ou ti annan bann fasilite pli serye pour ou teste, ou pa ti ava pe ganny bann dimoun ki teste pozitiv letan zot pe sorti. Nou ti ava tyonbo zot depi letan zot vini, e sa ti ava kapab anvoy en mesaz pozitiv atraver lemonn. Non, be laplipar bann ka ki vini, Onorab, Msye Ramkalawan, bann ka ki pe vin dan pei, se bann ka enporte. Non, be defi ki ou annan, defi ki ou annan, Msye Faure. Msye St Ange, eksplik li ki mon pe dir. Defi ki ou annan, se ou'n met en dimoun dan en avyon, pe asiz obor ankor de, trwa, kat, e ou pe donn li son COVID an venan. I kler, ler in ariv isi, i pou bezwen partaz sa COVID in gannyen abor. Non, non, be eski ou ti pe dir fodre nou ferm erport? Non, mwan mon pe dir ou bezwen ouver, ouver erport, me selman fer tes lo erport avan zot kite pour vin isi. I annan fasilite pour fer sa. Lalmanny in montre klerman ki nou kapab ozordi annan bann tes 3 minit. E si nou ti pozisyonn, nou annan senk erport ki avyon i vin kot nou, napa 200. Si nou ti pozisyonn en health worker Seselwa Dubai, ki swa Addis, swa kot an Swis, kot Edelweiss i sorti, nou ti dir nou pou fer en tes, e demann sa avyon i bezwen anvole.